Kuj muaj ob peb tug phooj ywg yom xav kom kuv qhia vib thi nrhiav Shiba Inu free thiab no yom. Xav tau free tab sis kuv tsis paub tias nyob rau website twg thiab lub app twg nws thiaj them na. Tab sis tam sim no kuj tseem muaj ib tug link los ib lub bot nyob rau tom Telegram yom, nws kuj tseem them nyiaj na. Nws kuj tseem them nyiaj ces yog li kuv xav nes nas me ntsis peb los siv nyob rau Telegram yom, hais tias Telegram yuav siv li cas na. Nyob rau Telegram ces nws siv zoo li peb siv Facebook yom. Tam sim no Shiba Inu nag hmo tseem nyob rau an dab thib 46 yom. Tam sim no los nyob rau an dab thib 42 lawm, txhais tau tias xeem nab los ua plaub lawm, xeem nab dhau plaub xwb kuv nyiaj los lawm na. Shiba Inu tam sim no nws muaj tus nqi tseem pheej yig yog xum cuv xum xum tsib lub xum ces yim peb cuaj yom. Nws poob los qis zog lawm, tag kis no tseem nce txog yim cuaj yim thiab cuaj xum tsib yom. Nws poob nqi me ntsis lawm na. Kuv xav qhia kom peb pais siv yog lub app no yom. Lub app no ces tuaj yeem pais download tau na, sau tias Telegram yom, nyob rau qhov no ci ci ces tsis pom na. Tab sis kuv yuav muab nyaib los rau tom no rau peb saib. Sau tias Telegram no yom, sau tias Telegram no na. Sau Telegram no ces koj pais click mus rau hauv ces pais xab mav kom tiav tas yom. Vib thi xab mav ces kuv yuav tsis qhia na, koj yuav pais xab mav dua koj tus npawb xov tooj los tau, xab mav dua koj tus email los tau na. Ces tom qab uas tau tiav tag na, tom qab tau tiav tag piv txwv tias muaj ib tug xa ib tug link, piv txwv tias xa ib tug link li no rau koj no xav na, piv txwv tias xa ib tug link li no rau koj no na. Kuv yuav muab tso nyob rau WhatsApp yom, peb lub WhatsApp ib yam peb Hmoob na, piv txwv tias zoo li no na. Piv txwv tias lawv xa ib tug link li no rau koj ces koj click ntawm tus link no pais rau hauv na, tom qab uas thaum uas koj twb xab mav tiav tas lawm na, ces koj click ntawm tus link no mus rau hauv ces yuav caw nab li no ua ntej tshaj plaws na. Koj yuav pom nab zoo li no na yom, nab zoo no ua ntej tshaj plaws na, ces koj yuav pom nab li no ces koj los nias rau qhov tias start hauv no yom, los tias nias qhov sau ntawv pem hauv qab no na. Nias ib teg rau pab ces nws yuav tawm na, nws yuav tawm muaj qhov lej li no rau koj ua ntej na. Muaj qhov lej pab mas li no rau koj ua ntej, qhov ntawd no yuav tsis tau tawm na. Muaj qhov lej no pab mas rau koj ua ntej ces koj yuav los npuaj lej na, npuaj lej qhov no tias tawm li cas, los tias koj yuav tus tau los keb qhov lej no seb tawm li cas ces koj coj los sau rau hauv qhov uas chaw sau ntawv hauv no na. Sau rau hauv qhov chaw sau ntawv hauv yom. Tom qab koj sau rau hauv qhov uas chaw sau ntawv hauv no tag lawm na, ces koj nias qhov uas xa na, piv txwv tias lub sij hawm thaum koj sau na, lub sij hawm thaum koj sau ces nws zoo li no yom. Thov txim na, kuv pais me ntsis tom lub app rau yom. Lub sij hawm thaum koj sau ces koj yeej sau ntawv na, piv txwv tias koj sau ntawv no tas yom, sau ntawv ces yeej muaj ib qhov chaw rau koj tias nias xa nyob hauv no zoo li no yom, ces koj tuaj yeem xa mus tau na, xa mus rau tas. Tom qab koj xa mus tag ces pom tsab ntawv li no tuaj na, pom tsab ntawv li no tuaj yom, ces koj nias qhov tias join no ib teg xwb na, nias qhov join no ib teg xwb ces cov no koj tsis tas pais nias los tau. Ho yog koj yuav pais nias los koj cia li click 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 ntawm cov kab uas xiav xiav no pais xwb. Piv txwv tias nyob li no yom, yog tias kuv xav pais nyob rau qhov lawv airdrop no lawm ces click mus rau kab xiav xiav no ib teg na, click mus li no ib teg ces muaj li no ces koj cia li mus kod qhov tias join no hauv no xwb yom. Join no qhov no yog tiv tam khauj xwb na, tiv tam khauj xwb ces koj xav pab tiv tam tau xwb, sau ntawv tsis tau na. Ces koj xav mod ces mod li no ces koj kom mod rau ces thaum twg uas muaj qhov khuam tuaj lawv tsis nrov nreeb rau koj lub xov tooj na. Ces muaj rau qhov no, txhua tus no yog koj xav mus kod ces yeej mus kod join tau tag nrho li na, kod join tau tag nrho. Tab sis yog koj tsis xav join los yeej tsis ua cas yom. Tom qab tawm li no los ces koj los nias plaub lub ntawm no na, nias plaub lub ntawm no yom, nias ib teg qhov no na, ces nws muaj qhov tias bonus no rau koj, bonus rau koj yom. Mas qhov bonus no mas koj nias ib zaug ces yuav tau, nias ib zaug no kuv nias ib zaug no tau yog 100 lub yom, tau 100 lub na nyob rau saum toj no. Ces kuv mam muab rau peb saib hais tias tau li cas yom, qhov no na. Koj nias ib zaug ces tau 100 Shiba na, tau 100 Shiba tab sis lawv tias thom khab tam ces yuav tsum yog 1400, ces txhais tau tias yog koj ib leeg ua xwb ces koj yuav tsum kov pab mas 14 hnub na, 14 hnub thiaj li yuav rho tau rau qhov tias ib hnub no tau 100 xwb yom, ib hnub tau 100 xwb. Tab sis yog tias koj muaj kev uas yaum neeg na, muaj kev uas yaum neeg na yom, koj qhia kom lawv paub siv yam koj xwb na, qhia kom paub siv yam koj, paub siv Telegram li koj thiab paub mus siv li no xwb no ces koj yaum neeg na yom. Yaum ib tug neeg twg no ces koj yuav tau li ntawm 700 Shiba na, koj yaum neeg tseem tau ntau tshaj qhov koj kod tau ib hnub na. Koj yaum ib tug neeg twg ces tau 700 Shiba uas lawv kod koj tus link mus rau hauv na yom, ces koj tau 700 Shiba na. Li ntawd, tab sis koj yuav tsum qhia kom lawv paub siv thiab os, yog koj tsis qhia lawv paub siv ces lawv yuav tsis paub thiab na yom, lawv kov pais lawv li ngoo ngoo thiab na. Ces vib thi ntawd ces rov qab los hauv no kuv nes nas me ntsis rau peb yom. Koj xav tau koj tus link ces koj los ntawm qhov no na, referral no na yom. Referral no ces koj click referral no pab ces yuav muaj tus link nyob rau qhov no rau koj na yom. Ces koj copy tus link no, tus link no yog koj tus lawm na. Hos yog koj xav paub tias koj tus ID no puas yog koj tus ID, lawv muab tus ID no rau koj na yom, ib yim xum na, tom qab yog plaub cuaj, ces koj xav paub tias yog li cas ces koj kod qhov tias balance no yom. Balance no na, balance no ces lawv yuav xa tuaj tias koj nyob rau tus number thib dab tsi na yom, xws li tias saum no kuv na, no yog kuv tus code na yom, kuv tus code kuv li nyiaj npaum li cas nyob rau qhov no yuav pom no na yom. Ces yog lawv xa ces lawv yuav xa li ntawd tuaj rau koj na. Ces yog koj toob kas yuav thom nyiaj na, koj toob kas yuav thom nyiaj, xws li tias tam sim no kuv muaj 100 Shiba nyob qhov no lawm na yom, 100 Shiba ces lawv tias yuav tsum yog 1400 thiaj thom tau. Koj yuav toob kas thom nyiaj no ces koj yuav tau los qhov tias withdraw no na, lub sij hawm koj yuav toob kas thom koj cov nyiaj yom. Sij hawm koj yuav toob kas thom koj cov nyiaj ces koj tau los withdraw qhov no. Tab sis ua ntej koj yuav mus withdraw ntawd koj yuav tau muab koj lub kab paus coj los tso thiab na yom. Ces peb los saib tom qhov status no yom, status no yom, status qhov no yog xab tham na no, yog muab piv lus Nplog ces yog xab tham na na. Hais tias peb tab tom ua dab tsi li tias peb nyob rau tam neej li cas nyob rau hauv na yom, thiab nws yuav qhia li cas los rau peb na. Qhov no yog chaw uas peb kov nyob rau tom bot li no xwb na. Ces kab tias tej zaum ua ntej peb yuav thom tau no mas peb yuav tau mus tiv tam kom txhua yam cov no na, kom txhua cov no yom. Xab tham na no ces nws txhais tias tag nrho uas nyob rau hauv cov member thoob plaws hauv lub app no na yom, thoob plaws hauv lub app no no ces uas yog tag nrho yog muaj li ntawm uas 19,028 leej lawm na, muaj 19,028 leej lawm uas cov los uas xab mas phaj lub app no, phaj uas lub bot no yom, lub bot uas siv nyob rau Telegram no ces phaj tus link no ces yog uas tag nrho 19,028 leej lawm no na. Ces uas nws yuav muaj tias yog neb nam ib tug twg ces tau yog 700 no na. Neb nam ib tug twg ces tau 700, ho txhua txhua hnub ces yuav tau yog 100 no na. Txhua hnub tau 100 tab sis yuav tsum yog yus los kov thiaj li tau 100 thiab, yog koj tsis kov ces tsis tau li thiab no na. Ces thom kheej tam ntawd ces yuav tsum yog uas 1,400 lub nce mus thiaj li thom tau no na. Qhov no qhia xab tham na rau peb, ces peb los kov qhov tias wallet no yom, wallet no kuv yuav thib pab rau peb tias wallet no yog dab tsi na yom. Wallet no ces txhais tau tias nws siv peb tus email Coinbase na yom, nws siv peb tus email Coinbase na yom, nws tias kom uas your Coinbase email is not set no yom, ces txhais tau tias kom peb uas siv peb tus email Coinbase no na. Ces peb yuav tau siv peb tus email Coinbase los thom nyiaj na. Ces uas ua ntej peb yuav siv email Coinbase ntawd no mas peb yuav tau los nias qhov no yom, qhov no qhov tias set or change email no yom. Ces peb los nias qhov no na, nias qhov no ces tab peb tus email uas peb siv peb lub kab paus Coinbase no yom. Vim li cas thiaj li siv nyob rau Coinbase na? Qhov no kuv yuav los rau kuv tus na yom, kuv tus uas kuv rau hauv no yog li no na yom. Ces kod xa pais na, tus email no yog tus uas koj tab nyob rau kab paus Coinbase na. Vim li cas lawv thiaj li yuav siv nyob rau email Coinbase xwb? Vim tias Coinbase xa rau Coinbase ces free xwb na, ces tsis lawv xiam qhov nam niam ces tsawg tsawg lawv thiaj li xa tau na. Kuv yuav los saib, kuv yuav muab coj peb saib me ntsis nyob rau Coinbase no yom. Nyob rau Coinbase no los kuv kuj qhia uas muaj clip qhia txog vib thi xab mas Coinbase lawm thiab. Yog tias leej twg tsis uas tau muaj Coinbase no los tos me ntsis kuv mam coj peb mus saib tias peb yuav saib li cas na. Nyob rau hauv no kuv muaj yog plaub lab kib yom, plaub lab kib na. Muaj nyiaj Litecoin thiab Ethereum yom, muaj mus khaj yog plaub lab kib. Nyob rau hauv no nws muaj xab kum Shiba nyob rau hauv no lawm na yom, Shiba Inu nyob rau hauv no lawm ces txhais tau tias yog thaum twg uas muaj nyiaj Shiba nkag los na yom, ces txhais tau tias peb cov nyiaj Shiba nws yuav tawm nyob rau saum no rau peb thiab, tawm nyob rau thaum saum no rau peb lawm na. Ces uas tam sim no peb xaj peb tus email rau tag lawm na. Vib thi uas koj los saib koj tus email ntawd na ces koj yuav tau los saib nyob rau tom profile ntawm no yom. Tab khaj profile qhov no ces yuav pom koj tus email na, email koj xab mas Coinbase. Ho yog tias koj tsis tau muaj kab paus Coinbase no ces kuv muaj uas nyob qhia rau hauv YouTube kuv xoj lawm na yom, iab peb Hmoob na. Nyob rau iab peb Hmoob no ces kuv mam qhia koj tias koj yuav pais nrhiav li cas yom. Koj los rau qhov playlist no na, los iab peb Hmoob no ces mam los playlist no, saum no na, click playlist no, saum no ces yuav muaj qhov tias wallet na yom. Wallet yog lub kab paus uas rau peb cov nyiaj na. Ces kuv qhia uas peb pais siv kab paus Coinbase yog nyob rau clip no na. Clip no yog Coinbase wallet, yog ib lub hnab ntim nyiaj Bitcoin, Ethereum, Litecoin no yom. Kuv qhia nyob rau hauv no lawm ces koj pais saib ua raws hauv no xwb. Ces tshuav qhov twg yog tias koj ua tsis tau los koj tsis nkag siab no ces tiv toj rau kuv tus npawb xov tooj na yom. Kuv tsis nej cais tias kuv puas tau rau kuv tus npawb xov tooj. Kuv rau kuv tus npawb xov tooj qhov no na, kuv rau kuv tus npawb xov tooj uas koj tuaj yeem los tom qhov tias kiaj kam no yom, kiaj kam no los tias about no ces los rau kuv tus xov tooj no lawm na. Ces koj tuaj yeem uas sau ntawv rau kuv WhatsApp yooj yooj yim, nias kiag WhatsApp no xwb los tau na. Ho yog koj xav mus tom Facebook los yeej tau, xav uas nyob rau Facebook page group los yeej tau na. Piv txwv tias WhatsApp ces koj cia li nias tib teg na, WhatsApp no ces tawm no ces koj xav paj nyob rau lub program twg ces paj pais xwb ces yuav ntsib kuv cov tuaj tom WhatsApp lawm na. Ho tsis li ntawd ces koj uas muab save kuv tus npawb xov tooj no ces koj mam li add rau kuv tom WhatsApp xwb los yeej tau ib yam no. Qhov no yog kuv qhia tias koj yog ua li cas koj thiaj tiv toj tau kuv, thiab yog tias koj ua li cas koj thiaj yuav tsum muaj lub kab paus los kiv uas cov nyiaj nyob rau tom no, tom qab no ces koj thiaj li thom tau na. Koj yuav tsum pais xwb koj tus wallet los yog tias tus email li no ces txog thaum koj thom tau thiaj li thom tau. Ho yog tsis li ntawd ces koj yuav thom tsis laib na yom. Ok, no yog kuv qhia kom peb sawv daws txawj los siv lub Telegram no na yom. Telegram no kuj yog ib lub uas peb tuaj yeem sau ntawv mus los yooj yim na, sau ntawv mus los yooj yim, tseem muaj sticker zoo zoo nkauj ntau ntau tshaj nyob rau tom WhatsApp thiab. Yog coob leej uas txawj siv li no mas peb xum siv Telegram li no xwb, tab sis mas vim yog feem coob uas tsis txawj siv ces peb thiaj li siv WhatsApp xwb yom. Telegram no ces nws yog ib lub uas peb uas sau ntawv npaum li cas los nws tsis hnyav rau peb lub xov tooj thiab na. Thiab uas peb tuaj yeem nkag koom tau coob coob na, nkag koom tau coob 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 tshaj tom WhatsApp thiab nws tseem muaj qhov tias peb xab bot tau thiab xab kom uas nws txawj los ua hauj lwm automatic rau peb tau thiab na yom. Tab sis mas hnub no kuv coj peb los kawm paub me ntsis me ntsis no xwb, tshuav qhov twg yog koj tsis nkag siab no los ua li kuv hais sau ntawv rau kuv tus xov tooj na. Sau ntawv kuv tus xov tooj, yog tias koj tsis txawj tab lub no no los sau ntawv kuv tus xov tooj es koj xa WhatsApp rau kuv tias tshuav qhov twg qhov twg kuv mam neb na koj qhia, koj mus tab li ntawd los yeej tau ib yam nkaus thiab na.